Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa, Simple Teer Formula channel-ona ripengrang, da·alni tarikko niangna, da·alni tarikde 14, 5 months, 2025. De, da·ode, mijalode first-o na·simangna 98 kal·amo. 98, second-ode 21 kal·a. Ian na·simangna mijalode angni second-o on·atgipa namen success ong·jamo. Anga na·simangna mijalode 2-ko sae ending-o donachim, jeba 2 house re·bajok, jibongbo. Da·alna anga house ending-rangko na·simangna ra·baenga. Mijal salsa mangmangsa na·simangna second-oba success ong·jamo, jibongbo. Da·alrang haida tik dongja, na·simang kal·e nina kusi ong·ode kal·e nina gita man·aigen. Na·simangni isapba target meligenchim ong·ode na·simang kal·na gita man·aigen. Ripengrang, da·alni house-ko anga na·simangna on·atna skang mingsa uiatenga. Namnikpaode na·simang angni video-ko share ka·bo aro like ka·bo aro subscribe ka·bomo. Ian na·simangni dakchake anga na·simangna dakchakanina na·simangko mitelamo. Da·ode, da·alni house aro ending-rangko anga na·simangna ra·baenga. Da·alni house-de na·simangna ian second-o na·sima ra·nade 3-ko man·amo. 3, 3 house, 5 house. Ending-de 3, 0 dake kal·e nibomo. Ripengrang, na·sima je mandean house ra·na sikenga, da·alo ra·na gita man·aigen. House-de na·simana 3 ming 5-ko ra·bo. Je mandean ending ra·na sikenga, 3 ming 0-ko ra·na gita man·genmo. Ripengrang, na·sima uniko 35, 53 dake ra·bo. 03, 30, 35, 53, 03, 30, 33, 05, 50 dake kal·na gita man·genmo. Mingchigni guti gapjawa, na·simang uniko tari kal·na gita mingchigni gapjamo, na·simang uniko tari kal·na gitade namen altua. Je mandean na·simang house aro ending-oniko tari kal·na changjachim, anga na·simana tarie on·atengamo salantian. De, da·ode, da·alni house aro ending-rangkode na·simang kal·na kusi ong·ode, na·simani isapba target mele ong·ode, na·simang kal·na gita man·aigen ong·mo. De, da·ode, da·alni pair number-ko anga mingbonga na·simangna select ka·baenga. Je biapo na·simang second man·a, na·simang all pair ra·na gita nangjawa. Anga na·simangna all pair-ni par na·simangna mingbonga select ka·e on·atengamo, all pair-ode na·simangna mingchiking donga. Indiba anga pair number-ode na·simangna mingbonga select ka·e on·atgenmo. Ian na·simangna da·alni pair number-ode 44, 44, 66, 77, 88, aro 99 mo. Je mandean na·simang da·alni bako pair number ra·na sikode, ia pair number-de na·simangna 44-ko ra·e nibo, ia 99-ko ra·e nibomo. De, da·ode, na·simangna anga direct number-ko ra·baskaenga. Da·alni direct number-ode mingsa house-oniko na·simangna select ka·baa, ian 8 house-onikomo. 84, 86, 87, 83, 89, 89. De, da·ode, ian na·simangna uniko 86-ko ra·e nibo, ia 87-ko ra·e nibomo. Ian na·simangna direct number-ode pangnan anga na·simangna pair number-ode ra·napjaoni gimin na·simangna. Ian da·o bon·kame hit number-ko on·atgen. Da·alni hit number-de 6 house-oniko select ka·baa, 64, 63, 67, 68, 69. Iako ra·bo. Ripengrang, unikode ia 69-ko ra·e nibo, ia 64-ko ra·e nibomo. Ia mingginiko na·simangna on·atenga. Da·ode, da·alni second number-rangde iarangan, na·simang ra·na kusi ong·ode ra·ebojok. De, da·alni video-de iarangsan isuba sakantiko mitela.